In piedi, entra la corte. Giovanni Mustarda. Presente! Il giorno del 12 agosto alle 9:30, C'era un cauru. cosa faceva lei davanti alla Banca Agricola? Era vinutu pi pigghiari soddi. Con la pistola addosso? Come si spiega? Beh, veramente avevo incontrato un amico mio e mi ha detto: "Gianni, me la puoi tenere sta pistola?" E ci ho fatto un favore. Nella stessa giornata, esattamente un'ora dopo, verso le 10 e 30. E chi cauru! Lei è stato arrestato. Pi sbagghiu, sempri pi sbagghiu m'ha acchiappatu a mia. E chi è stidda? E che mi dici dell'agenzia di credito, dove lei è stato trovato con 50 milioni liquidi risultati rubati poco prima alla stessa banca? Signor Pretore, c'era un altro amico che mi ha lasciato sta busta e mi ha detto: "Giovanni, me la puoi tenere?" E io ce l'ho tenuta. E lei, naturalmente, non sapeva che c'erano dei soldi nella busta. Oh, vidi comu nzirtau, bravu! E il suo amico non si è visto più? Spariu, scappau, si nni iu, mancu sacciu unn'è. Il 15 di settembre lei è stato sorpreso dietro una saracinesca con due bombe. Bombe? Cosa stava facendo? Poi io... Un attentato? Ah, quale attentato? Come si giustifica? Signor Pretore, na festa dâ Bambina, a volte sti bummi nun scoppianu. Nni visti dui 'n menzu a strata, i livai dâ strata e i misi arreri na saracinesca, chi sacciu, ddà vicinu. Giustamente lei li ha levati. Ca cettu, ca cettu! E comu, l'ho levati? Ponnu scuppiari, no? Cuegghiè trova, chi fa, ni leva? U primu i livai iu, i misi a tagghiu â saracinesca. Dietro la saracinesca? No proprio dietro, quasi quasi, ddà vicinu, unni c'era u vitru, va. Adesso, signor Mostarda, Sì, sì, parrassi, parrassi. le dico un nome, vediamo se lei... Questo lei. Esattamente conosce questo personaggio. A cui, a cui? È un certo Movelli. Movelli? Lo conosce? Certu ca u canusciu, e comu, s'u canusciu? E che attività svolge? Ma lui fa tanti misteri, tanti cosi. Ma soprattutto cosa fa? Ma iddu fa il commercianti. Ma di che cosa? D'arancia, mannarini, mulinciani, pipi, bastardi. So che lui, di nascosto, svolge un'altra attività di spettacolo. Che ne sa lei? Beh, sacciu ca lui scrivi macari barzelletti, poesie. Ma ha fatto anche qualche film? Ma dici ca fici qualche film, unu, mi pari, lui, ma s'abbruciau macari la pellicula, dici. Ma lui canta? Canta. C'havi na vuci tenurinali e dici ca ora anche si la devi fari mettiri nel disco, perché vendo la cucuzza d'argento, il chiovo d'oro, il pomo fiore. E mi dica, signor Mostarda, Sì, sì. quali luoghi e persone lui frequenta spesso? Ma iddu sâ fa sempri u pomeriggiu a via Napoli. E dov'è di preciso? A tagghiu cû Su Sicilia, ddà sutta. Ma quella è la via Santa Maria di Bettele. Na vota, ora è invece a via Napoli. E perché? E picchì cu passa di ddocu c'è la mania ca tutti cantanu napulitanu, cu scrivi canzoni, cu fa porta, cu fa ligna, cu fa chistu, cu fa dd'autru, insomma. Va bene, va bene. Tutti pesti su, eh. E conosce anche un certo Damiano? Su canusciu a Damianu? Tuttu Catania ormai canusci a Damianu. Anche lui canta? Canta, iddu arriri, voli sentiri comu arriri? Ma allora è un pezzo grosso. Pezzu grossu. Si un fossi pi Damianu, la strata fossi morta, pi Movelli, pi Baroni, pi Ninu dâ Lapa, un falegname, un ferraru, un muraturi. Ma lei, signor Mostarda, canta pure? Certu, macari iu cantu, ma iu dramma fazzu, macari. E il suo genere qual è? Voglio stare cu te, sotto braccio cu me, tu ti pigliu cafè, voglio stare cu te. Portatelo via! La corte si ritira! E voglio stare cu te, via! Tutte braccia cu te, fuori, dinna notte cu me. Fuori!